کہ سمی و سازین و گوہر، اے سئیں گوہاراں، شما وشے جتانا، مئے ہند و دمگاں گوشاں کہ اے ہمے رنداناں، اے جتاں چہ نیاں، ہمے رنداناں۔ گڑا اشانی اے پت بی، پت وشے نامے اشانی سازین ء گو سمی ء گو گوہر ء۔ گڑا اشیں پت پریشان بی، منا استیں مردیں چک نہ بی، منی چک جنک بیتا، منی رند گار بی۔ گڑا ہر رو ہمے پکرا جاں، گڑا ہمے جنک گوشاں، وجہ ابا تو پریشان مہ بی، انشاءاللہ تئی ناما ما گاریا نئیلیں، تئی رند گار نہ بی، ما انشاءاللہ تئی ناما نوک کنیں۔ اے شواشے جت آں، آں گوں لہتے مردم گوشاں کہ جت نہ، ہمے رندان آں۔ او اے وشیں کہ چہ چاکر شہر توکا استیں، جت تو شوانگان گوشتگے نا، شوانگ بیتگاں، ہما بگانی، مثلا شوانگ بیتگاں مزنیں مردمانی، آہاں جت گوشتگے۔ او ہما مسئلہ شیں کہ آہاں گوشتگے، ای استیں کہ تکڑائیں مردم بیتگاں، بلے چستیں مردم نہ بیتگ کہ چاکر وڑیں مردمے رو آئی مہمان بیت تو آئی کرا رو تو آئی میارا داری تو ہر کسی کار نہ۔ کمزوریں ذاتاں آ روچی چوشیں حرکت کت نہ کتا۔ و اندازہ شیں کہ ای ہمے رنداں چہ بیتگاں۔ و مسئلہ شیں کہ ایشانی اے گڑا تاریخ و کار ایر کت اشتے، پتار گوشتے تو پریشان مہ بیت، انشاءاللہ نام ما نوک کنیں۔ مقصد اشیں کہ جنین ہما ٹائم کہ انی شیر زالاں، ہما ٹائم ہاں شیر زال بیتگاں۔ و باز مردمانی بلوچاں جنکیں چکارا زیادہ توجہ نہ تا کہ منی چک جنک بیتا، منی پد گار بی۔ گڑا اے جنکاں گوشتا ما وجہ تی پدا گاریا نئیلیں۔ اے ہمے قوما بیتگاں، اے جو اے کہ سمی کہ کئی دودا اے، دگہ سمی اے۔ آ پیشتری، اے رندتری اے۔ ما ہمے رنگا اشکتاں، بلکیں کہ چو نئے، بلے ما ہمے رنگا اشکتا۔ اے سمی دگرے، اے گوں آہاں گوں سیادی نہ کن۔ اے مسئلہ شے کہ ہمے قوم، ہمے خاندان اے، نہ زاناں جت تے باریں چہ قوم اے، بلے اے ہمے وقت اے، بیبگر وقت اے چی اے۔ اے گپ تاریخ ء اشکتگاں کہ اے جنین سکیں بلاہیں جنین بیتگاں اے سئیں۔ او مسئلہ شے مرد مٹے گوش بلانی کہ مرد مٹی اے، مرد مٹیں جنین بیتگاں، چونکہ مسئلہ شے کہ کئی چاکر گوہار بیتا بانڑی، آہاں بلاہیں جنینے بیتا، اے سئیں گوہار ہاں بلاہیں مردم بیتگاں۔ او مسئلہ شے کہ اشانی آ گوشاں کہ ادا اے گوں اے و کئی سمی دگرے آ ہما ہیں۔ گڑا ما ہم مسئلہ شے کہ او سازینا مسئلہ شے کہ ہمشے کئی دشتار گوما مسئلہ شے کہ شے مرید ما چی کو تو گوہرا ہما ہیں، ایرانی ہمیں کسیاں کنا۔ اللہ عالم بارے چی حقیقت چو ہے نا، برا چو بلاہیں مردم بیتگاں کہ شان کرا کہ مردم شتا و مہمان و کار و چیز و میار و اے بیتگاں، برا مزنیں مسئلہ خاندانی مردم بیتگاں۔ جت، واسطے جت شوانگ بیتگاں، جت مسئلہ اشانی کاردار بیتگاں، ہمیں مزنیں مردمانی و ہرچ مردنی بیتا ہمیں رندانی۔ ہمیں دا ہمیشہ کہ چاکر وشت کا کہ شتا۔ جنگشتی چی وشت کو یلے ناماوار و رندانی من دانا چی، من شعرا ندانا۔ و برال پدا آیا چا ہمیں زمانہ اس کشتی بی بی ڈاچی پرچی آ دنزا۔ گوشتی ڈاچیاں جگین اومان گنجیں باہو دشتیاری اور من مدتان گواری۔ اے بچہ کہ اگر چی دگہ وقتی بتیا مسئلہ کہ جت گریبیں مردم بیتیں، گڑا آہاں و بی بی نہ گوشتگ ات چاکرا۔ سمجھتے نا؟ چاکرا مسئلہ شے کہ چاکر عزت و احترام برال بیتا کہ بلاہیں جنینے بیتا کہ چاکر شتا ای مہمان بیتا۔ سمجھتے نا؟ و باز جہا چاکرا کہ آ مردم کہ میار کہ داشتگا، برال ما شریں مردم وتی، مٹیں مردم وتی میار کتگاں۔ گریب ء مرچی وقت ء بھی اہمیت نیست و آ زمانگاں نہ بیتہ، گریب ء را نہ اہمیت نہ بیتہ۔